Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·alo ia video-o na·simangna anga jemangan kam ka·na ong·katna chanchiengachim, mande ma·siara dongja, saobarangara indakgipa kam donga ine rimangenbani tol·e cha·boka, uandakgiparangko man·a. Uandakgiparangna anga ia video-ko tariatenga, na·simang ia video-ko a·bachengaoni bon·aona nibo, aro ia video-ko ningo na·song full screen-o nibo, unosa name nikgen. Da·alo anga na·simangna ia video-o mingsa apps-ni gimin anga talatna gita am·enga. Ia apps-tan na·simangna altuae kamko, ian kamni aganengan government-ni kamde ong·ja, ian private company-rango kamko na·song ka·e cha·na gita man·gen. Ia company-ni kamrangko maidake man·gen ine na·song chanchinaba donga, ian maidake apply ka·gen, maidake gapatgen, profile-rang namama namja uako nigrike na·songna bisongan phone-ko ka·aigen, na·song apply ka·esan donna gita nangaigen. Aro ia apps-o apply ka·engon na·song mongsongbate Hindi, English-kode man·telna gita nanggen. Hindi man·jaode English man·oba choliaigen. Aro iako na·song maidake man·gen ine chanchiengnaba gnang. Na·song je kamna je company-an vacancy-ko notice ka·ahachim, ua company-na apply ka·engon, ua company nang·o tangka bi·chenggenchim ong·ode, ua company-nade na·song tangka on·nabe, uakode na·song complain ka·bo, uan apps-ton complain ka·na gitaba man·aia. Ua gimikkon anga na·songna ja·mano skianggen. Indiba da·alo na·simangna anga ia apps-ni gimin talatna gita namnikenga. Ia apps-ko na·simang jemangan download ka·kujachim anga description-o on·enga. Description-ona re·angenbani na·song download ka·eming joljol kamna apply ka·e donna gita man·aigen. Hai da·o joljol anga na·songna skie on·anggen, video-ko full screen-o joljol niangaiboha, screen-o anga na·songna agane skiroroangaigen. Da·ode ian joljol na·simangni description-ona re·anggenchim ong·ode, ia nike ka·mao blue blue dakgipako nikgen, uano na·song sikdepna gita nanggen. Uano joljol sikdepatbojok, sikdepatanikode ian joljol Play Store-ona re·anggen, Play Store-ona re·angengon na·song ian Work India Job Search apps inggipako install ka·e ra·na gita nanggnok. Da·o anga ian joljol install ka·e ra·chengaha, install ka·e ra·ani ja·mano ong·aha, da·ode open ka·ataibojok. Da·o anga ia apps-ko kuliatengaha. Kuliatani ja·manode iano na·song skanggipa nikgen English plus Hindi, gnigipa English, anga English-kon select ka·aha. Da·ode iano nang·ni mobile number-ko gapatenbani verify ka·na skang "Have a refer code" inggipako na·song nikenga, uako sikdepna gita nanggen, sikdepenbani iano je refer code-ko na·song uano nikachim uako gapatbojok, anga na·songna seba mesokatenga. Ia refer code-ko na·song iano gapatenbani apply inggipako sikdepna gita nanggen, uako sikdepani ja·manode iano green nakatgen, code apply ine na·song green nakataha, ong·aiaha. Da·ode iano na·songni mobile number-ko gapatenbani verify ka·ataibojok, ka·atani ja·manode badia location-chim nang·ni da·o dongenggipara, location-ko on ka·e donbo, unon joljol na·a badia area-o dongaiachim uano kam dongama dongjaengama, company-rang dongama dongjama uko joljol nikaigen. Da·ode iani ong·ani ja·manode iano nang·ni full name-ko gapatna gita nanggen, nang·ni biming, nang·ni email address, nang·ni bilsiko gapatani ja·manode, me·asama me·chikko gapatani ja·manode, next-ko sikdepatna gita nangainok. Anga gapatenbani next-ko sikdepataha. Iano class 10-na kumi batama, class 10 mama, class 12 mama, graduation-ko gapatani ja·manode, ian joljol next-ko sikdepataina gita nanggnok. Da·ode ia next-ko sikdepatani ja·manode na·a maikoba skango company-rango ka·gitcham ong·ahama, na·a yes-ko dakbo, indiba ka·a dongkuja gital ong·genchim ong·ode no-ko dakbo. Da·ode uko dakani ja·manode joljol na·song badia badia kamna na·songara ka·na gita chanchienga, apply ka·na gita chanchienga, office ma, peon ma, security guard ma, ia gimikko na·song tick mark ka·na gita nanggnok. Tick mark ka·bo na·songni namnikako select ka·eming badia kamna na·songara interest ong·achim, badia kamrangko na·song ka·na sikengachim. Ua gimikko na·song ian tick mark ka·ani ja·manode next-ko sikdepatani ja·manode ianoba na·song aro select ka·taina gita nanggen housekeeping, peon activities, maidakgipa kamrangko na·songara ka·na gita changa ba ma·sia, idea-rang donga, uko maiba tick mark ka·manani ja·manode ian joljol next-ko sikdepataina gita nanggnok. Ka·maoba ian security guard-oba na·song register entry aro army retired ong·giparang ong·genchim ong·ode na·simangde altuaen man·srangaigenok. Da·ode iano na·songara English name man·ama man·ja, na·songni English-tara maidakgipa uako na·song gapatani ja·manode, banoniko na·songara kamara sandiengachim, badia city-o na·song ka·na gita sikengachim, Mumbai-oma, Delhi-oma, Bangalore-oma, Pune-oma, Kolkata-ma, Ahmedabad-oma, Hyderabad-oma, ma bano, ma Meghalaya ong·genchim ong·ode Shillong-oma, Nongstoin-oma, ma Assam-on ong·genchim ong·ode Guwahati-oma, na·song badia city-o kamko ka·e cha·na gita chanchiengachim ua city-ko na·song iano gapatna gita nanggen, angade Guwahati-o gapataha. Da·ode angade iano language-ko angni ku·sik man·ako na·songna iano gapate mesokenga: Assamese, Hindi, English. Ia minggittam ku·sikko gapataha. Anga gapatani ja·manode next-ko sikdepataigenokha. Da·ode iano turn on notification inggipako sikdepna gita nanggnok. Ian ong·engjok, angade turn notification-ko on ka·e donaha. Da·ode anga kamna sandiatna gita see job inggipako sikdepataha. Sikdepatani ja·manode na·song iano kamrangkode nikenga, gital job aro je kamrangna iano apply ka·na gita man·genchim. Nang·ni qualification-ko na·a class 8-ko gapatama, class 10-ko gapatama, class 12-ko na·a gapatgenchim ong·ode, iano kamde bang·gen, indiba na·a una kumi batgenchim ong·ode, kamde kumiaia, indiba na·song kamde man·telgen iano. Jen somoio vacancy dongaha na·a joljol apply ka·rikna gita na·song man·gen. Aro ia video-o anga na·songna aganna gita namnikenga. Maiba dake badiaba company-ni tangka bi·genchim ong·ode na·song tangkako on·chengnabe ne. Na·song ianon joljol complain ka·atna gita man·aigen, unode joljol ua kamde bon·aigenok ne, ua company-de. Maina tangka da·orode demand ka·e tangka togie cha·bokgiparang bang·a, kam sandie on·gen nang·na indike dake on·gen inggiparang. Uarangna na·song mikrake dongchina inggipa anga agan jolatenga. Da·ode iano na·song kamko maike sandigen ine na·song chanchiengnaba donga. Iano je notice-o kamko security guard-na ka·atna chanchigenchim ong·ode, uanon joljol sikdepna gita nanggen, da·o iarangon na·song nikenga. Iano jeoba mingsao sikdepna gita nanggen, uko sikdepatgenchim ong·ode, na·song uanon joljol ia kamara banochim, location-ara banochim, salary-ara baitachim, ua gimikkoba na·song nikaigen. Ia nike na·song sandina gita man·gen, anga link-ko description-o on·manaha, na·song install ka·eming, na·song apply ka·e donchimbo. De, ge·gipin video-rango grongtainajok.